آن لائن پیسے کماوݨ انتہائی آسان ہے، بس ایہو ہے کہ ساکوں تھوڑا جیہاں عقل نال کم گھنݨا پوسی۔ تساں ݙیکھو، کینوا دا ناں تے تساں سݨیا ہی ہوسی، کجھ لوک کینوا تے کم ہی کیتی ودے ہوسن۔ کینوا کیا ہے؟ ہک ویب سائٹ ہوندی ہے جتھاں ونڄ کے اساں گرافک بݨیندے ہیں، کوئی پوسٹر شوسٹر ڈیزائن کریندے ہیں، ونڄ کے ٹیکسٹ چینج کر ݙتا، تصویر چینج کر ݙتی تے بینر تیار تھی ویندے۔ اساں اوکوں فائیور تے ݙیدھے ہیں کہ کتنا زیادہ اوندا کم ہے۔ میں اتھاں سرچ کیتے میں کینوا ڈیزائن، اتھاں ݙیدھا پیاں کہ ماشاءاللہ ٻہوں زیادہ ایندا کم ہے تے ساݙی عوام صرف ستی پئی ہے۔ ہݨ تساں ݙیکھو، کمپٹیشن وی کائنی، جیڑھے لوک دھاڑ دھاڑ کریندے نا، آرڈر نہیں ملدے، انہیں واسطے کہ صرف اور صرف 625 بندے اویلیبل ہیں۔ اور انہیں دے توکوں کم دی سچویشن ݙساں، اے بندہ فوٹو ڈیزائن کریندے، 5 ڈالر ایندا ریٹ ہے، ترائے آرڈر ایندے چلدے پن۔ اے تساں ݙیدھے پیو سے ڈالا بݨیا کھڑے، بس بڑی کھڑی ہے۔ اچھا، ایں بندے کوں ݙیکھ گھنو بھائی جان کوں، اے وی 5 ڈالر گھندے، ایندے وی 3 ڈالر۔ ایں بندے کوں ݙیکھ گھنو، ایندے وی ترائے آرڈر جیڑھے ہن، او لڳے کھڑے ہن۔ اچھا، اے کوئی بی بی ہے، اے بی بی ݙیکھو، اے بی بی کیا کریندی ہے؟ سوشل میڈیا واسطے پوسٹاں ڈیزائن کریندی ہے۔ مطلب، جیڑھے لوک انسٹاگرام، فیس بک تے تصویراں اپلوڈ کریندے ہن، انہیں واسطے ڈیزائننگ کریندی ہے۔ تے ایندے ݙیکھو، اے ڈالے اچ 13 آرڈر جیڑھے ہن، لڳے کھڑے ہن۔ مطلب، 13 پروجیکٹ ایندے چلدے پن۔ بھئی ݙیکھو، اے ہک۔ اچھا، ایویں تلے آؤ پئے۔ ہک آرڈر، ترائے آرڈر، ترائے آرڈر، 13 آرڈر۔ اے نکر ہے ݙسدا پئے۔ اچھا، ولا تلے ہک آرڈر، ہک آرڈر، ہک آرڈر، اے ݙو آرڈر۔ ولا تلے آؤ۔ ہک آرڈر، ہک آرڈر، ہک آرڈر۔ ہݨ اے تاں سارے آہدے پیو سو کہیں اے تاں سئیں لیول ٹو دے ہن۔ اے سارے سینئر ٻیٹھے ہن، ٹاپ ریٹڈ ٻیٹھے ہن، ایکسپرٹ ٻیٹھے ہن، تے ساکوں تے آرڈر نہیں ملدے۔ انہیں کوں میں ݙکھیناں۔ اے ݙوجھے ٹیب اچ میں کھولے میں، اے ݙیکھو۔ اے ݙیکھو، 422 بندے۔ اے میں چݨے میں، اے کیڑھے ہن؟ اے نیو سیلر، مطلب انہیں نویں اکاؤنٹ بݨن۔ اے ݙیکھو، اے نیو سیلر، 422 اکاؤنٹ ہن۔ انہیں دے تساں کم ݙیکھو۔ 10 لوگیں نال ڈیل کیتی ٻیٹھے، 19 لوگیں نال ڈیل کیتی ٻیٹھے، 21 لوگیں نال ڈیل کیتی ٻیٹھے، 12 لوگیں نال ڈیل کیتی ٻیٹھی ہے۔ ہک آرڈر ایندا چلدا پئے، ایندا ہی ہک آرڈر چلدا پئے۔ تلے آؤ۔ اے ݙیکھو، ہک آرڈر، اے ݙو آرڈر، اے ݙو آرڈر۔ اور اے سارے نویں سیلر ہن۔ تساں ݙیکھو، کہیں دا وی ٹاپ ریٹڈ، لیول ون، لیول ٹو کائنی، اے سارے نویں بندے ہن اللہ دے۔ اگر اے نویں بندے کریندے ٻیٹھے ہن، ہݨ ایکوں ݙیکھو، اے نواں بندہ ہے، ایکوں ہک پروجیکٹ ملیا کھڑے، اے چار کیتی ٻیٹھے، اے نو کیتی ٻیٹھے، ایویں تلے آؤ پئے، اے سارے کریندے ٻیٹھن۔ ہݨ اگر اے سارے نیو سیلر ہن، انہیں کوں کم ملدا پئے، تے کم تہاکوں وی ملسی۔ مسئلہ صرف اے ہے کہ تہاکوں ہمت کرݨی پوسی، پہلے سکھݨا پوسی کینوا۔ جیلے کینوا سکھ ویسو، پچھیں تساں آرڈر وی گھن سڳدے وے تے پیسے وی کما سڳدے۔ اے ݙیکھو، اے بندہ آہدے، "I will design Canva templates, social media, logo etc." ہݨ اے کیا گھندا ٻیٹھے؟ 15 ڈالر۔ تساں پیسے چیک کرو، 15 ڈالر دے کتنا بݨدن؟ نہ ہی ہوئے تے 3000 تھیندے، 40 ڈالر، 80 ڈالر۔ اچھا، ہݨ ایندا تساں کم ݙیکھو کتنا تھیا پئے، 470 بندیاں دا کم کیتی ٻیٹھے، اور صرف اور صرف کینوا تے کم کریندے۔ اے ݙیکھو، میں ایہو ہی آکھساں کہ کینوا تے کم کرو۔ کینوا کیا ہے؟ اے کینوا ہک ویب سائٹ ہے، اتھاں آؤ، ایندے اتے کوئی مشکل کائنی، بݨے بݨائے ٹیمپلیٹ کھڑے ہوندن، بس تصویراں وٹائی ونڄو تے ٹیکسٹ چینج کیتی ونڄو تے اے سارے بݨے بݨائے ٹیمپلیٹ ہیں، انہیں کوں چینج کرݨا ہوندے۔ اگر تساں کینوا تے وی 100 فیصد پروفیشنلی کم کر سڳدے وے تے تساں لکھ، ݙیڈھ، 2 لکھ مہینہ کما سڳدے وے۔